Cantik atau setia ka? Setia. Iya, iya, kalo su setia berarti dia pung hati seutuhnya beta pung milik. Jadi kaka ju kerja sonde pikiran. Ya, sonde pikiran. Mertua di rumah atau di mana. Beta kerja-kerja, di mama di. Papa di kantor, mama di. Iko bapa dan iko mama dari belakang. Mama dari sapa? Cuma mama bale belakang. Cuma mama bale belakang. Dan juga yang penting tau masak. Kotong lapar. Kotong lambung, Pak. Wih, lambung kering. Lambung kering. Setia tapi son tau masak, wih. Pulang baru dia datang pegi kisah. Bapa, mama sampai mana-mana ko. Iya, memang mama setia, tapi masak mama. Kalo 5 tahun ke depan baru beta punya itu, baru son bisa. Oh, iya. Jadi artinya untuk sekarang beta harus mulai kembali ke beta usaha. Oke. Karena sonde selamanya, jadi hidup di dunia entertain itu akan, apa, menjanjikan seterusnya. Betul, betul. Wiro Sableng sekarang kerja sawah begitu. Ya, Jaka Tingkir sekarang sudah panjat pinang, bisa jadi begitu. Iya, ko son tau lai, son tau dong di mana sekarang. Betul, betul, betul. Dong punya keberadaan, dong pung konsistensi dong masih ada ko sonde. Betul, betul. Jadi, beta mau buka usaha. Apa kaka pung harapan di 5 tahun ke depan? Oke, kalo untuk 5 tahun ke depan, beta rasa be harus mulai dari sekarang. Kalo 5 tahun ke depan baru beta punya itu, baru son bisa. Oh, iya. Jadi artinya untuk sekarang beta harus mulai kembali ke beta usaha. Oke. Karena sonde selamanya, jadi hidup di dunia entertain itu akan, apa, menjanjikan seterusnya. Betul, betul. Wiro Sableng sekarang kerja sawah begitu. Ya, Jaka Tingkir sekarang sudah panjat pinang, bisa jadi begitu. Iya, ko son tau lai, son tau dong di mana sekarang. Betul, betul, betul. Dong punya keberadaan, dong pung konsistensi dong masih ada ko sonde. Betul, betul. Jadi, beta mau buka usaha. Mau buka usaha. Dan beta su berpikir banyak usaha skali di kepala. Jadi mungkin dengan berkat yang nanti bisa beta kelola dengan baik, itu usaha semua bisa jalankan. Amin. Supaya jang ada pengeluaran lai ke tadi ke son bisa bilang. Ya, yang pengeluaran yang bilang hanya subsidi pemerintah tu. Jangan lai. Tapi kaka ju daftar kartu prakerja. Jangan deh lah. Itu dong sudah daftar-daftar, parsetan. Kaka daftar sudah, sudah. Kalo beta daftar, sudah tau dapat apa. Nah, itu sama saja. Sama. Buang tenaga, buang waktu itu. Beta dari usaha dulu. Kalo beta dari dulu kan memang, untuk ke kuliah juga beta pake bisnis itu jadi bisa bayar uang kuliah. Oh. Kan dari dulu beta abis SMA tu bapa dong bilang pi merantau sa, su ada uang baru kuliah. Tapi beta sonde mau, be bilang kuliah sa. Jadi sambil kuliah, beta sambil kerja, usaha. Dulu jual beli barang bekas di HP, di Babe. Terus laundry. Laundry dulu beta masih SMA, be laundry, abis itu jual beli barang bekas. Habis itu mulai dengan kerajinan tangan. Semua lomba di Kupang ni be ikut. Mau lomba apa? Kerajinan tangan be ada. Lomba menyanyi pernah. Hampir sama deng Inggit Wakano. Beta kayaknya satu panggung kalo son salah. Habis itu lomba lari 10 kilometer be ikut. Lari 5 kilometer be ikut juga. Hai. Beta ikut semua lomba, akhirnya nah ketemu lomba stand up comedy ni. Oke, itu kapan tu? Nah, ketemu lomba stand up comedy itu 2017. 2017, oke. Ya, sebelum beta wisuda tu. 2017 beta ketemu lomba stand up comedy dan beta son tau stand up comedy itu apa, be daftar saja. Jadi mungkin. Googling lagi. Ya, mungkin dari be pung carita kaka dong bisa ambil de pe hikmah. Ah, oke. Jadi beta son tau stand up comedy itu apa, be daftar saja, be daftar abis dalam be pung pikiran semoga yang daftar ni tiga orang supaya juara su dalam tangan to. Su dalam tangan. Su dalam tangan. Tapi mungkin jadi beta daftar, daftar be lia su lapan orang, aduh. Besok datang technical meeting, be liat bagini su 18 orang, mama. Beta langsung pulang cari di YouTube stand up comedy itu apa, langsung muncul lah Abdur, ya, semua ini komika nasional dong, makin, oh, stand up yang begini. Belajar lah beta. Itu beta son tau stand up. Itu memang son tau sama sekali? Son tau, tapi daftar sa. Atau dulu memang kaka su, apa, sering-sering suka-suka melucu? Ya, untuk ngelawak bisa, kayak bercerita-bercerita begitu. Bercerita-bercerita lucu. Iya. Oh, di SMA memang beta suka ke, suka beribut lah begitu. Oh, oke. Jadi beta coba, beta buat materi begini dan bisa. Akhirnya beta masuk di kotong 18 besar tanding, pilih 10 besar, beta masuk 10 besar. Pas pilih lagi 5 besar di panggung final, beta masuk 5 besar. Itu beta su kaskala yang komika senior di Kupang dong. Itu ada beberapa komika senior. Jadi beta satu panggung yang 5 besar tu beta, Bang Tato, ada Kak Jesse juga, ada Kak Engki Betty, dengan ada satu lagi tu, sapa be su lupa. Oh, beta su. Empat. Empat. Ya, beta su yang satu tu. Oh, yang di dalam Kabox sekarang kaka sa yang waktu itu masuk 5 besar. Iya, yang Kabox beta yang besar. Itu karena Kaka Benson dia ikut, bosan jua son ikut daftar. Oh, dong son ikut. Iya, dong son ikut daftar. Kalo dong ikut daftar, ya pasti dong menang sudah ma. Ya sudah, jadi akhirnya beta rasa ke beta terpanggil. Wah, beta coba be langsung bisa kasi kalah ini banyak orang dan beta masuk 5 besar. Ya sudah, beta liat di grup, ternyata be su gabung di grup stand up comedy ni su lama, 2012, tapi be sonde pernah tau itu stand up tu apa. Sonde lama ada selebaran lagi bilang lomba stand up pake mentor, jadi dibimbing gitu. Beta langsung daftar, daftar su dibimbing, dibimbing, sering kumpul, sering kumpul, beta rasa itu be pu rumah. Lomba terakhir yang beta ikut stand up comedy. Stand up comedy, jadi itu terakhir sudah dari segala lomba yang beta ikut. Jadi sonde ada lomba lain yang beta ikut. Lomba pertama waktu itu juara berapa? Lomba pertama yang 5 besar itu tadi. Itu sonde sempat juara. Oh, oke. Tapi setelah itu ke sini, ke sini, belajar terus, belajar terus, sekarang piala su banyak lah. Itu ju beli, itu ju beli sendiri. Sonde. Jadi, ya, beta sempat ikut lomba ini, kaka, cerita rakyat. Beta bikin. Terus dengan BNPB yang ini, apa, cerita atau foto yang kenang-kenangan, apa, foto yang saat sementara orang ada sini menanggulangi bencana begitu. Jadi waktu itu kan Lippo tabakar. Nah, beta punya video, beta punya satu video. Jadi beta video beta screenshot pas ni dong ada siram ini api, beta screenshot, beta potong rapi-rapi kirim. Beta ni kirim pi panitia lomba. Terus beta tanya bilang, "Kaka, bisa ikut lebih dari dua kategori?" Bilang, "Bisa, kaka." Beta bikin ini cerita rakyat lai. Tau apa? Juara, maso tembus dua-dua. Yang ini cerita rakyat juara 2, itu 4 juta. Terus lomba fotografer yang itu beta screenshot saja, itu modal screenshot saja itu juara 3. Itu screenshot orang pung video ni? Dia pung video sendiri. Oh, memang kaka ada di situ. Memang waktu itu beta sempat dokumentasi, simpan sa, sonde pikir bagaimana. Jadi beta pikir, oh, ada. Jadi sudah. Juara fotografer beta juara 3. Dapat, be bawa pulang 7 juta, Pak. Dan waktu itu pas KKN, mau KKN dan be pung uang KKN balom ada. 7 juta. Langsung daftar KKN, beli kamera, beli HP, dan pas semester 6 tu mau regis, be jual kamera, semester 7 mau regis, be jual HP. Jadi HP ocong. Ocong. Jangan gitulah hidup gua. Jadi mau coba saja. Sekali. Coba semua, semua. Semua lomba beta coba. Beta sampe di menyanyi sa, beta kan son pernah pegang mic. Jadi waktu beta menyanyi sa, sampe beta cara pegang mic ni dikomen. Bilang cara pegang mic-nya salah. Kelihatan sekali. Iya, amatir. Jadi amatir sekali. Jadi ya begitulah. Semua lomba beta ikut karena memang pejuang rupiah. Apa pun itu hanya untuk katong pung kelanjutan hidup. Karena beta buat itu karena memang harus, be harus kuliah dan harus wisuda. Betul. Dan mau harap siapa? Itu yang bilang apa? Hanya dirimu yang bisa menolong dirimu sendiri. Jangan berharap dan bergantung di orang lain. Kaka Naris pung perjalanan hidup ju, beta dari tadi dengar aer mata mau jato, nah. Jangan, no, beta artis urusan dong. Wih, sampai beta lap ka jo aer mata di sini, pemirsa. Wih, Kak Naris. Ya, sekarang katong main games ya, katong seru-seruan. Katong su agak aer mata mau jato, jadi katong lucu-lucuan sedikit. Beta juga sonde mau mengungkit ini masa lalu sebenarnya. Ya, karena sudah disuruh bercerita, jadi beta kembali. Ke ingat kembali. Ya, memang dulu semua orang pasti punya masa lalu yang pahit sekali. Betul. Terus dia akan cerita semua itu supaya jadi pembelajaran buat banyak orang. Semoga bermakna. Amin. Ambil yang baik, buang yang menurut bapa mama basudara dong. Siap. Kurang baik, ya, katong to. Oke, sekarang katong main games ni. Sebelum katong main games, beta minta tolong sekali bapa mama basudara yang bolom subscribe dan kebetulan nonton ini video karena ada Kaka Naris, bantu beta untuk subscribe dan like ini video supaya katong semakin semangat to, ya, dan konsisten lanjut terus. Ya, betul. Karya-karya. Betul. Dan orang juga mau lah liat katong, oh, sudah katong berbagi pengalaman di sini. Siap, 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 siap. Luar biasa. Mantap. Oke, pertanyaan pertama ni. Oke, beta penasaran game apa yang mau dimainkan. Nama gamesnya Taro-taro sa, son jelas. Nah, beta penasaran dia pung cara bermain. Oke, beta siap. Dia harus kaka pilih sa, this or that. Oke. Yang ini atau itu? Oke, siap, siap. Oke. Simple, simple, simple. Oke. Oke, pertanyaan pertama, Kaka. Cantik atau setia, Kaka? Setia. Ya, kalo cantik ni memang cantik ni banyak orang. Cantik kan juga bisa setia. Iya, dia bisa setia, tapi banyak orang yang lirik, terakhir dia mental jatuh. Nah, kan malah jiwa memang kuat, tapi daging lemah. Dia tergoda. Ya, dia tergoda. Memang dia setia. Dia memang mungkin mau setia, tapi karena dia cantik, banyak yang datang dekat, rayu-rayu, goda-goda. Akhirnya diiming-imingkan, terus dia pung ini, apa, dia pung daging lemah dan dia mulai terjatuh dalam jurang yang begitu dalam. Terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Dan akhirnya beta kehilangan dia. Atau beta harus rela, apa, menerima hati yang dibagi. Kenapa sonde setia ya? Kalo su setia berarti dia hati seutuhnya beta miliki. Jadi kaka ju kerja sonde pikiran. Ya, sonde pikiran. Maitua di rumah atau di mana. Beta kerja-kerja, mama di, papa di kantor, mama di. Wih, mama deng papa. Mama. Iko bapa dong iko mama dari belakang. Mama deng sapa? Cuma mama bale belakang. Cuma mama bale belakang. Oh, keras. Jadi kaka sonde mau terjadi hal seperti itu. Jadi gitu kayak, setia sa pas sudah. Setia saja. Ya, memang katong, untuk katong mau munafik karmana juga ya. Iya, memang setia, tapi pasti orang mau yang cantik, apalagi su cantik baru setia. Gitu loh. Dan juga yang penting tau masak. Kotong lambung, Pak. Wih, lambung ni. Lamber. Lamber, lambung kering. Iya, itu yang penting. Setia tapi son tau masak, wih. Pulang baru dia datang pegi kisah. Bapa, mama son pi mana-mana ko. Iya, memang mama setia, tapi masak mama. Bapa lapar. Oh, itu berat. Masalah baru. Masalah baru lai. Itu na, tau dulu bagitu be cari yang cantik. Cantik. Baru besok dia pi kursus masak. Aduh. Oke. Kaka, kaka. Next ya, kaka. Siap. Listrik mati atau kuota habis? Listrik mati, kuota habis. Listrik mati atau kuota habis? Mending kuota habis, ya. Karena apa tu? Ya, kalo kuota habis ya katong bisa isi lagi untuk kasi nyala. Meskipun itu utang ya kan. Pasti katong tau lah memang. Ya, katong pi di paman sebelah ko begini. Paman. Kas miring leher sa. Patah-patah leher. Patah leher sa, patah batul. Pulang patah leher pulang bawa 50.000. Besok patah leher kiri 50.000. Jadi katong ke ada harapan lah. Jadi kalo ke kuota habis, ada harapan, masih ada cahaya di depan kalo katong mau berusaha. Jadi mungkin ini permainan sengaja beta bikin untuk penjelasan begini ko? Iya, jadi beta Pilih. Jadi dia bukan hanya sekadar bermain, dia harus ada makna. Oke, siap. Jadi beta lebih memilih, kalau listrik mati, ya katong tau mati, son tau kapan dia mau hidup lagi. Nah, kalau listrik kuota yang habis, berarti dia punya harapan. Iya. Masih ada harapan untuk nyala dan masih harapan katong bisa ketemu dengan cahaya. Luar biasa sekali, ya. Jadi listrik mending kuota habis. Kuota habis. Jangan sampai kalau, ya, jangan sampai listrik mati berarti harapan tidak ada. Katong hanya satu harapan saja di yang punya listrik ini. Kalau kuota habis, katong punya harapan di banyak orang. Ada di tangan ini. Oke. So, gas terus jang rem. Hei. Gas. Oke, next, Kaka. Yoi. Jalan sonde mandi atau jalan son pake sendal? Oke. Jalan son mandi, jalan son pake sendal, beta harus mencari alasan dulu. Jalan son mandi. Oke, beta harus jalan son pake sendal. Oh, ya. Harus mandi. Harus mandi. Biar son pake sendal. Ya. Itu kalo beta memang pake sendal dan memang lalat iko dari belakang ju. Beta harus pake sendal baru lalat iko dari belakang. Ko bosong pulang mandi dolo. Kenapa bosong pulang mandi? Jadi kayak kelihatan lalat yang son mandi. Artinya lalat mengikuti bangkai yang ada berjalan. Jadi kayak janganlah, kalau kotong jalan sonde mandi, artinya bau-baunya kotong ke mana-mana, orang cium kotong pung bau. Ini arti, ini ada makna. Ya? Ya, ini ada makna. Jadi orang mencium baunya kita. Jangan sampai orang cium katong pung bau. Ya, mungkin orang-orang sekitar saja, jangan sampai dia melebar ke sana, katong jalan pi mana-mana, katong bau. Artinya namanya kita, ya, mungkin ini dia pung maksud itu. Jadi beta harus mandi, beta harus bersihkan be pung badan, baru beta keluar, supaya yang orang rasa aroma. Meskipun keluar tanpa sendal, ya, dandanan apa adanya, tapi yang penting kotong wangi. Iya, kotong pung nama sonde bau, ya. Karena kalo kotong bau, pasti nama ju bau. Wih, Naris tu kaluar sadiki di muka kompleks itu orang su, weh, dia ni. Jangan bilang begitu. Sudah pa lihat ini satu hari bilang kamu son mandi. Itu biasa biar pake sendal, su mandi lengkap, jangan dekat dia te bau. Oh iya, agak susah mau apa. Nah, kalau dia su tanamkan di mindset, satu kali dia lihat kamu ni berbuat jahat, dia sonde akan percaya lagi. Itu bilang apa ni? Nila setitik, rusak susu sebelanga. Ah, begitu maksudnya. Betul. Luar biasa memang. Ini multi talent betul. Jadi kotong kasi pertanyaan begini dong lahap habis. Semoga be pung jawaban sonde menyinggung satu atau dua pihak, ya. Soalnya ini hanya murni games. Oke, siap. Jadi son ada menyinggung, jadi minta maaf kalau bapak mama dong yang tersinggung, son ada maksud, ya. Siap. Oke, next ya. Oke. Son bawa uang atau son bawa HP? Sonde bawa uang atau sonde bawa HP? Sonde bawa uang. Karena? Beta pung hidup sekarang ni ada di HP. Asli, percaya atau sonde percaya, 9 dari 10 orang yang ada nonton ini juga merasakan hal yang sama. Jadi beta sonde mau munafik, beta bilang HP kotong pung nafas sebelah sekarang. Betul. Kotong pung ke paru-paru ada dua ini ya. Iya, iya, iya. Jadi sebelah tu kotong, ini sebelah ni HP. Betul. Sekarang mau bangun tidur, HP itu agak ke, itu muka begini. Duduk di tangan. Air liur keluar ya. Tak ada gini kasi masuk lagi. Jadi kayak akan susah sekali kalau meskipun HP ada, kalau sonde bermain, tapi yang kotong tahu ada HP. Betul. Biar kotong sonde bermain HP, tapi kotong ada bawa. Tapi kalau son bawa itu akan gelisah. Kerja apapun, pikir di HP, aduh, HP ada bagaimana? Ada yang kontak beta ko sonde, sapa yang su cari beta, apalagi orang yang setiap saat kontak kotong. Kotong son ada kabar 30 menit saja, dong, oh, di mana? Pikir su aneh-aneh. Kaget sa kotong bilang, kaget sa ada telepon di kantor, so lu suruh ni Naris bale belakang. Lah, nah. Iya, harusnya kayak HP sekarang sudah menjadi kebutuhan pokok juga. Iya. Dia hampir setara dengan makanan. Iya. Makan nasi di sebelah, gelas di sebelah, HP di sebelah. Sekarang makan, makan HP, bukan nasinya. Atau son ada lauk, nah, iya, lauk di HP situ, kotong makan nasi. Jadi kayak sepenuhnya kotong punya kehidupan, kotong punya aktivitas semua di HP. Betul. Jadi ya beta mau memilih itu. Son ada uang, ada HP ko beta bisa telepon ke kawan. Betul. Ada m-banking juga. Yes, iya, betul. Meskipun son ada saldo ya. Aman sa. Yang penting ada m-banking. Di HP kotong pas buka aplikasi ni orang bilang, "Wis, m-banking, Pak." Son sadar ini, Pak. Ocong. Ocong ade. Ya, jadi beta lebih memilih sonde bawa uang. Oke, sip. Next ya. Oke, Kaka. Gunung atau pantai? Gunung. Beta lebih suka gunung. Karena? Dia lebih ketinggian ya. Oh, beta bisa melihat beta sejauh mata memandang. Kalau beta di pantai, beta hanya bisa lihat sebatas gunung itu. Bibir pantai. Ya. Oh, iya. Pokoknya pas gunung, kalau beta di pantai, beta lihat belakang itu gunung. Oh, itu sudah. Son tau yang di belakangnya apa. Jadi hanya yang beta lihat itu yang di depan mata sa. Beta sonde melihat lebih jauh. Jadi itu sama dengan beta berpikir, oh, lu begini. Be lihat covernya lu sa. Oh. Yang beta lihat ini, oh, ini gereja. Beta sonde lihat dia pung belakang ternyata ada apa, sonde lihat, toh. Betul. Nah, saat kotong di gunung, kotong bisa melihat. Wih, gaga e. Jang pi, jang pi. Son bagus. Oh. Artinya ke kotong lihat itu tempat gaga, tapi jangan pergi, ada jurang. Oh. Kotong dapat lihat. Jadi kotong bisa melihat sekeliling dulu, baru kotong berpikir dan ambil kesimpulan, mau jalan atau sonde. Dia su bermain kata-kata sini ni, Bapak RT. Dia son tahan lai bermain kata-kata. Ya, supaya beta membuktikan bukan hanya air kata-kata sa to. Oh, iya. Ternyata juga bisa berkata-kata. Beta son apa-apa bermain kata, asal son bermain cinta. Itu juga bermain kata-kata barusan tadi. Oke, next ya, Kaka. Iya. Pacar baru atau HP baru? Tadi kan Kaka bilang lebih memilih HP itu daripada son bangun. Kayaknya pacar baru. Tadi bilang son bisa, son bisa bermain cinta. Pasti HP baru. Karena di dalam HP baru pasti nomor-nomor baru. Ada nomor baru. Sekarang. Jadi HP baru ini son boleh diketahui oleh siapa pun. Oh. Jadi HP, ya. Kotong pung kaka nyong satu yang HP baru. Nah, son boleh tau. Jadi HP ada dua. Yang satu ni yang kotong boleh tau semua. Yang satu tu simpan. Mau masuk rumah tu simpan di atas oto atau simpan di dalam tas. Bawah jok motor. Iya. Jadi son boleh masuk. Dia son tau yang di dalam itu apa. Oh. Jadi kelihatan ke setia begitu, ah. Ya, banyak yang begitu, ya. Banyak tu yang kelihatan begitu. Ada salah satu ju. HP satu di kantor, satu yang bawa pulang. Ada yang punya lima HP itu. Wih, mama. Tapi nomor semua sama. Lima HP nomor satu. Iya, jadi kayak lebih memilih HP baru, ya. Kalau bilang pacar baru kelihatan sekali tu, nanti dong bilang, itu langsung beta, itu lebih langsung open-open tu. Beta pung HP baru supaya simpan nomor yang banyak lagi. Oke. Untuk dapat pacar yang banyak. Pacar baru lagi. Ya, HP baru karena kotong mau ke mana, kotong kalau mau duduk dengan kawan, ya tu. Betul. Supaya angkat kotong punya kepedean, karena banyak orang yang sonde pede saat dia duduk deng dia pung kawan dan dia pung HP itu puruk. Iya, dan itu yang punya HP puruk tu akan minder untuk bergaul dengan orang yang HP bagus. Percaya son percaya. Kenapa ya? Kenapa orang nilai sekarang pergaulan, orang lihat dari situ? Iya. Kayak HP bagus dong taruh di meja, iya. HP puruk dong taruh di jalan. Sekarang dia taruh tasala yang puruk di sini, di meja. Ya, sekarang kayak apa ya, memang itu bukan kesalahan. Hanya mungkin iman son kuat. Artinya ke dia sonde mau apa adanya. Oke. Kalau ni orangnya sonde, yang punya HP bagus ni dia sonde sombong sih. Hanya yang HP jelek ni yang minder saja. Padahal biasa-biasa sa ko, be apa adanya. Be simpel. Kenapa harus minder? Son usah. Jadi kalau memang terganggu situ, pede sa. Pede. Tapi kalau ya ada kesempatan untuk beli HP baru, no, why not? Supaya bisa duduk sama-sama dong. Oke. Oke. Luar biasa, ya. Oi, ini next ni. Oke. Ini lebih seru lagi. Oke, oke. Di luar atau di dalam? Nah. Pang, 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 pang. Tadi langsung tek, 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 tek. Ya, tidur. Oh, masih tidurnya. Tidur tu. Tidur di luar atau tidur di dalam? Oke, baik. Pemirsa. Tadi kalau langsung kasi tau bilang tidur di luar atau dalam, baru biasa berpikiran yang lain, jauh lagi. Ya. Takutnya ini kan konten edukasi to, Kaka. Ini sharing pengalaman orang-orang hebat seperti Kaka dan semua be pung tamu-tamu sebelum. Jadi beta tidur di dalam lah. Harus di dalam. Iya. Karena? Tergantung dalam drom apa di dalam karung begitu. Dan sampai harus di dalam, maksudnya dalam rumah ya begini. Iya. Tidur di dalam. Itu ya sia-sia dong kalau kamu sudah buat rumah terus kamu tidurnya di luar gitu. Iya, betul. Jadi apa manfaat rumahnya itu? Atau mungkin mau tidur di luar dengan alasan biar be jaga ini rumah aman, son mungkin. Betul lah. Justru kamunya yang son aman kalau begitu. Pencuri datang, kamu dapat rodok duluan. Jadi tidur di dalam. Tidur di dalam, ya. Menghargai apa yang sudah diberikan, apa yang sudah diciptakan, beta harus menghargai itu, jadi beta nikmati. Harus tidur di dalam. Layaknya dunia, Tuhan sudah ciptakan itu, beta nikmati saja. Ya. Luar biasa. Lebih hangat ya kalau di dalam, ya. Ya, betul juga, karena pake kain panas. Iya, pake panas. Taruh endorse na. Oke. Dikibulin. Kepala gue. Kepala mau pecah. Kepala beta kayak fresh. Ini pertanyaan tadi yang pertama pas ini. Tapi, oh, wow. Mantap, ya. Ini susun pertanyaan begini be suka, ya. Susun pertanyaan yang begini bagus, bagus. Oke. Kaka, next ya. Ya. Longgar atau sempit? Siap. Suka longgar. Baju longgar. Iya, enak, suka. Beta suka yang longgar karena kalau sempit, sempit, ya. Sempit sekarang cari susah dia punya. Oh, cari susah. Ya, susah dia punya, apa, ukuran son pas. Kadang-kadang ukuran S juga, ya. S besar. Iya, betul, itu yang beta sonde sukanya di situ. Beta kalau pesan barang tu yang beta sonde sukanya di situ. Kotong cari yang kecil, tapi kecil yang ukuran mana lagi? Karena S ni ada S kecil. Oh, ada S. Kotong S, dia datang besar juga. Betul, betul, betul. Jadi ya, sempit juga boleh lah. Oh, sempit. Longgar juga boleh. Pokoknya beta mana-mana sa. Yang penting orang kasi ya, Kaka pake. Iya to? Beta bilang kalau orang kasi, pake. Sama kayak ini tadi to. Ya, beta kalau dikasi kan dari Kios Kaos kasih baju, jadi kaka pake. Ya, ini memang pas ni. Kalau longgar tadi be son pake. Son talalu longgar, son talalu sempit. Yes. Oke. Mantap. Sip. Asik. Next, Kaka. Oke. Kecil atau besar? Kecil. Beta suka yang kecil. Karena suka yang kecil. Beta suka yang imut-imut. Oke. Beta suka yang imut-imut, unyu-unyu. Jadi ke beta juga pernah berpikir beta pung pacar tu yang lebih pendek beta supaya ke beta jalan bisa ke bermain-bermain di kepala. Betul, ke suka manggil toki-toki begini. Itu ke romantis sekali. Be suka, dia punya yang postur jangan terlalu besar karena mungkin memang dari dulu beta suka yang begitu, yang kecil-kecil. Be suka yang kecil. Karena terlalu besar, karena semakin kecil, contohnya, kalau ke katong diberikan sesuatu, dong, dia kasih dua pilihan. Dia kasih lu kecil deng besar. Lu pilih besar, be son ada rasa penasaran lai. Beta kasih lu besar, terus ada kecil, lu pilih kecil. Beta pasti bertanya, kenapa dia pilih kecil? Besok dia kasih lagi, besar, kecil, pilih kecil lagi. Besok dia kasih lagi, jadi dia dikasih terus. Karena rasa penasaran kasih terus. Jadi maksudnya rezeki begitu e. Jadi rezeki sedikit, jangan paksa untuk cari yang besar. Apa yang sudah dikasih sesuai porsi ya nikmati sa sudah. Luar biasa sekali. Iya, oke. Tapi memang kecil juga mantap kan. Tapi besar juga bae lah. Iya. Ya buat apa, kalau ada besar ya kenapa cari yang kecil, begitu ya. Karena ada berkat yang melimpah ya sudah, terima. Apa pun itu ya beta mau sa. Iya, betul. Tetap besar. Aduh, ini su ke mana-mana ni. Next, next, next. Aman. Biar katong pung pikiran fresh. Iya, betul, harus santai-santai. Kami memang real-realnya ada begitu. Iya, betul. Son usah ditutup-tutup. Iya. Betul. Selagi son merugikan orang lain. Santai. Santuy. Gas terus, santuy. Gas terus, jang rem. Oke, olahraga pagi atau olahraga malam? Beta ke pagi be pernah berapa kali sa. Olahraga pagi. Kalau malam tu yang hampir tiap malam. Hampir tiap malam kaka olahraga. Iya. Karena kaka punya waktu. Waktunya di malam. Oh, malam. Iya. Kalau pagi tu beta masih tidur, mungkin be bangun biasa jam 11 ya sonde dapat momennya lagi. Iya. Jadi beta lebih banyak olahraga malam, makanya badan turun ni. Badan habis. Itu karena jam 6 tu katong su mulai. Jadi itu biasa, beta pung betis sampe sakit itu karena kan futsal ni bagarak banyak. Oh, iya, futsal. Ya, futsal ni. Futsal ni harus. Be lia kaka deng Kaboak dengan stand up dong justru mulai futsal-futsal ya sekarang. Katong ke mulai sadar ko kalau kesehatan itu penting ko. Sangat penting, karena kalau sakit baru uang banyak baru sakit kan, aduh. Cocok sama dengan. Karena kalau katong sakit ni makan apa sa katong sonde mau. Pasti mulut ni sonde enak makan apa. Nah, kalau su sehat makan sedikit pasti su enak. Jadi ya usahakan jangan sakit, olahraga malam ke, olahraga pagi ke, pokoknya olahraga. Jangan kelewat batas lah. Betul, betul. Jadi ke sampe jam 12 masih olahraga, jangan. Karena kotong masih punya waktu untuk si dia yang di samping. Ya. Atau kalau sonde olahraga sama-sama, sonde apa-apa lah. Oke, terakhir, Kaka. Ya, iya. Kaka, ini terakhir ni. Pake tangan atau pake sendok? Be suka pake sendok. Iya, kan tangan kan kotor. Iya. Kaka masa makan pake tangan terus. Beta harus pake sendok, baru itu su hand sanitizer juga itu. Oh, iya. Sit, sit. Baru beta mulai ini, sendok. Iya. Ada garpu, son ada, jangan garpu, Kak. Son ada. Son ada. Ini sendok makan atau sendok kuah ini, Kak? Sendok kuah. Sendok nasi, Kak. Tuhan. Bisa pake sendok kuah. Kering dong, Pak. Kering. Kuah mienya sedikit, baru kaka pake sendok kuah, itu kering. Jadi Kaka Naris lebih memilih pake sendok. Tapi selang-seling lah, variasi lah. Kadang kalau memang enaknya situasinya pas pake tangan, pake tangan, son usah cari sendok lagi. Jadi apa saja di depan, kalau masih bisa dapat pake sendok, pake sendok, kalau sonde tangan, rau-rau saja. Betul lah. Masa kotong mau makan bakso pake tangan? Ya, bisa, bisa. Kan pentolan sa to, minum kuahnya, mie dong angkat sa gini kan. Jadi pas dia punya apa e, dia punya apa sih, dia punya objek lah. Jadi objeknya bisa pake tangan, pake tangan. Kalau bisa kaki, ya kaki juga boleh. Lutut, lutut, pake lutut. Aduh, katong su semakin lama semakin ngawur. Tapi bapa mama basodara dong ambil yang baik saja, yang tadi katong su bermain habis. Itu buat seru-seruan saja, bukan maksud apa-apa. Oke, bapa mama basodara semua, terima kasih juga Om Naris. Terima kasih, Kak Jo. Sudah mau diundang di Pasiar Oto. Siap. Semoga jangan kapok e, katong main games e. Beta siap ditunggu, siap diundang kapan pun itu. Siap. Terima kasih sudah menonton, support-support terus Pasiar Oto, supaya Kaka Jo semakin semangat dalam berkonten. Pokoknya yang baik diterima, yang buruk dibuang. Iya, betul. Sukses untuk usahanya. Amin. Rencana ke depan, amin. Untuk Kaboak juga teman-teman semangat terus. Iya, amin. Gas menuju 1 juta subscriber. Amin. Gas jang rem, pokoknya terima kasih masyarakat semuanya. Tuhan berkati. Sehat selalu. Salam sehat untuk kotong semua. Oke, see you in next video. Bye.